A su ba bele, phu ani hu no unga. Hit a aksik a dok mau ke su phu ani hu, ang hi no gak phu hu le. Polu boi ni te le. Sepa tana yinga. Nani dok khai he. Hobi go nani se bai uti use. A su nung dong le. Ak thum no kaya ke. Wow, congratulations. A su nung ak thum no gung ya nung se. Ngui se phe halem mau kaya ke. Yeah. A su na khit su nung, pha halem ho su i gon hok tu khit tem ta, tam pho to tem ta. Am ne boi. Phe halem ho sen i ta phu na, ba ki boi yo. A sa mu, ani yo yo e sun yo, e o no kong go boi, lo lo le bek. Ơi, na ma ki bơ? Ka khai ki ka ma ki ne, bơ. Tu ngoi ak sun, hina, ta Daai Legacy Show, ni Daai khua wek kia khang he phua ni bui be waya bui. Nau ka pik khang he lok kia ni tu soi na pia ni bui be waya. Ni lup hin ani mu e be waya. Ni tok khit waya hina ak sun song a hina ak sun na pe lu. Na nang thui lo puya phua am su ma ni ye kai nau ni ti lu ak su ka pen hu be nung. Na bơ ni, a hin a, Daai Legacy page khua. Ai bơ yo, thơ kha nau, thơ khai nau, thu min e nau. Sa tun dong lo na, na bum so lo khon na, nang bơ phia khon na pi ye nau ak dam ak da we ki tia pan hen na bơ ni. Ak sik se a nang se a khon a kei nu ka dik song a, kei su ko seng kang tui kia ka le. Nang ming se kang ya lok ke. Di cha nik sing lo, nang ming se, am su ma ka nang ya deng ke. Yung ta, ing ti a kang lung no kang, lung lo no kang, boi. Ba la ka ta a ka sa ti nga. A nang yok lo deng a ka sa, am su ma. Na, a mong hin, na hok po nang king he khoi ki. A zin zo zin, a pi zo, tu ngoi ning thui wai phua ka ning khu ni. Ak sik a zun am ni ti ha mong nang, hoi ang na ma ko, hok po nang tui lok ki hok po, na dik song a boi, na sak a, a mong lam zo hin, a pi zo, hin nang buk teng ki a ni pui he, nai khang a wan he phua, a pi zo, ke yang po am nik sing ham ki ak do wek khai. Yom them khai lo mo si mo. Na bơ ni. Kei hin Mkui Imnu a kang tui kini, Mkui Imnu na mang tui le. A sa ni mula dan se ne, tung dan e khua, le dan, tung dan sa pa. Mkui Imnu a koi le. A su na tung dan nang bơ ak sok nga ka pa se si yung a. Zơ lo pang yung si yung complex se, chong phon lo se, a zơ chong uk sia zet se. A sa ka ni piong u le si yung zơ le dan. Ka koi wai ki, a su ang pung lo le. Ka pui he, ka mi da su, ka im khuk kong long, ka nu po he, ka nau he. A sa, ve hut u se Mkui Imnu a nga dan yu koi lo be le. Chok dan ku mang ang tu piong lo be u se. Ka ni u, Mkui Imnu a ka yung lat be ke a su a, a le dan pi a su a gak pek ki, a le dan a, koi nok pi a Mkui Imnu ni, a sun ka na, a tha ka di Mindat a, ko dan koi le, a seng kum 10 dan koi wai ti nga. Phun phiu ye ti u se, shock le, a su a, applying po wai ni, ti u le pinya ye mu yung a yo, the lo se, a su na, i ma, e ma ti sa te shock la su Sagaing phun phiu ye tekatu, ani ti a. Chong yu koi, a sun ni, pinya ye lam dang a se sun nok ta sun. Tu ngoi a, a thu ani pen ma ya, nama lama among a ka sa. Ni Daai la kang dang lung lok nau ka nga. Hok mo se ya, na ma da, na ma thin, ak su ke ya, mu le ta ne khup sip sip ta, hok mo he ya ta, lung lok hin pom sa la le hin ta, hok mo he ya, a hi na, na koi, ta a sung ani ti lo wai. Myanmar nai ngan a set da, ASEAN SEA Games level hua, na set khai lhok a, ani ning yoi che lhok wai a. A set hua na phak khai a, na gak lo su. A che kha na boi, hua nüng hok mo so hia. Nang i ti wai, na suk ei lok kia. Asun Mguimnu, asen ani he danga Mguimnu ka sa ti u lü. Chong pong sung sen a lha na. Mguimnu se chong uk sia ji sia ji U Phe Lin ani ti ve lo khoi ke. 1980 ka sut ei u lü, ale dan chong pong sung sen a kum te se Mindat-a set u lü nglüng lo khoi ke. Bolung ni, volleyball ni, pie khung pien ni, asen ang kho nglüng lo khoi de ke. Asun a ma ya mula dan chong pong sung ani ti sen pi, asen chong he su hü ke Mguimnu uk su, asen a pi pe bek ke na ke su. Gong la kum de se, asa bang nglüng lo nok sun. Yo he hok pui lü, yo pum sa pui ke. Am su ma asun a ka le sun. Ong lüng lok pi, ma ta thi thong khua. Anang tuing dong lo se wa ni wa. E ok pim hi in de lüng lok su he hok nok ka ke ang kha ne sun. Mindat-a set u lü. Asu wa ale dan chong pong sung ani wa set ki he no. Taing su ai phui lo lü. Am su ma nüng pong ani nüng pong nok lua. Among za su sum gam u se. Am su ma a mat sun pi asu wa su wa nglüng lok lü su so yam dang ho a yu lü ta. Mluk um hia nglüng zi ma nglüng wai. Asu a se ngho wai ti hia. Mluk um hia su ne khü se. Ani yo bu no ke khü mluk um hia asen se pou lok ke. Asu a khü pi nglüng lok ei hük phüm gung a ka lü ta. I nglüng mä akdo kom ti la a i na ke sun pi. Asa ba nglüng lok no, ani po lo na ke Chin amyo ta ne ni. A lol la i ne ang kho ni asa bang. Ani po lo na ke se su a i su nüng pi nglüng lok la asa ba a kha ne. Ani thon thon su thon ve lo lok. Asu khü su a mlüm lok nok lo ka vü. Mguimnua ve ham üng 1982, 83, 84, 85 asen a ak su nüng a ale dan chong pong sung sum gu ye sen wa set u lü. Asa ba a ing pi bang nüng thak thak u se. Ani lo be su nüng zo ya kham gang su ya ing set u lü. Ya ing lo be. Asun sun am su ma, ani asun nu pi su ba hi ba ka ni ba nglüng lo u se. Sun su ba thon lo se. Su ba nüng in lo u nüng se ti su. Am su ma ngai pha kia ngai lü. Ani he thon ba mat pi thon ngoi ta, i tüng mä ak chin pha lo se thon kom tia. Asa ba su ngai nau ke khü su tha be lo kia ka ke. A hon se ani nim Mguimnu lang su ta ne, sen pi to ma cham yum ma cham pa le ka ta bei. Ke kia ka le ni ta ne ve ke. Nang so he sun pi kho ke pung lo lü, song the lo kia ka le su hing oi ke bei. Ke ni ta ya lei na ka ti nok deng nga American a thim Mguimnu ku se da no lü ka li ni pa ku ku ni, a wa nüng ka koi ke Mguimnu lo ka koi, lo ka pyo ke ni, ya ing pya mnü ti ta ka ya nok deng pyo ke ta bei. Na se ne ngai be ka a mat a phoi su thim tui ho ke su, asun sun tak ta ti ke se 82, 83, 84, 85 ti ke su ko se wa ka kui ke ka lei lüng wa ma ta ngai ya ta i idea pai am ve, ta am mä tu nang ni ka ya, ka ni mo na ni set kia, nang mo set kia su ya amyo si di wai, ani lo pwe pe nglüng lo ke, ani nüng ni i ni ti asa na ka set la su ma sa men ta khong khua se se nang pi mgui he mgui ako he. Mgui he ei lo, asen pung sa se ya yo lo yo sik khap ke ve ke ta bei. Ahin ta ka ngai ta, asun na khing ta a kong sung a ti ya ni mat ta yuk tho phi phi ni, nim khün ai no, ni om thum the no vai su lüng lo no, su su nüng wa ka to khai sa wa ka bei, akdo ve su na ka nga nam müng apa na na üp ai no ka kho na i. Ak su nüng ta nang a he bei, pha lo lü mula dan nüng phi phi, iak ta nüng khüng lüng lo ka lü, yoi sen pa ya bo wa nüng tu ti amyo ne, asen ang khua nglüng lo wai ya kho hin ta na ya, ak su nang kho na ya ma ta la ngai lo a, amüng hin pi tom the ma kha ai lo sa ma. Asen mula dan chong pong sung sen si ya ka ni ya ve ke Mguimnua ve ham sen pi asa ba nglüng lok lü pie khung pien ni, bolung sen, asen yom mdoi u lü nglüng lok, mula dan chong pong sung sen. Asun mula dan chong pong sung a ma ya ya ti vai a ka su mso lü sun. Ani ti, Kung Long aka Hung Te ani ti, asun ka na Kho Sa So ya ka Thang Hung ani ti, asun su asen a ya da hai yam soi sen ma kani kon ei ke, hi ba tung be kon ei khop kon ei sen, a mien khong ve hai cham ani ti. Bo ani ti su asen se ale dan chong pong sung a angboi so he mat a phoi he vai se sun nu Mindat-a va set u lü pi, asen sen nu tuk thok khung na ka nga ke ne nu kani ya lok ke ni ti u lü sen ta lo lo be u lü, ani nu yam thei mthang lo se mula dan chong pong sung se pi asen ang kho se ani po lo u, asun tak ta ka ya ti lo a Kho Sa So ya Thang Hung ya Kung Long a Hung Te sun asa ba kon ei u lü mula dan sa ba kani koi hap ke, tung dan ba kani koi hap ke. Ya kho ni lo vai a. 82 mo, asen a am süm be kdo veng. 82, 83 won chin, asa ba won ni khü wai. Asun he sun kani dang dang ei lok ke. Ka süm bat in deng. Asun sun tuk thok khung kani ka sut ei nok, be pi khung pi tüng, mi ta te yang kho dong, te yang kho ni dong ei sak, yo yong ei pui lü, yo lung chen yo hut ei pui lü tan lung dam pia am ve kia ka se. Yam soi se yo sun ei sak u le. A piang hu nak ke piang ba ya, open ani po u sia he pi. Yam them thak ke pi kho sa pa, i ti wai yam pa le ka ta min je ke ka ki ani a sin nung. A sun nung sut ei lo le, a le dan pho lung ta. Chen ang wai so he po sa pa. Mindat da wa koi lu. Sai lung ho wai. Myo sun bi ko mu the hu khoi ham a sun sun. Mindat myo a, zet u le, piang wai u le. Nglung lok nok sun nung su ani ya lu ani mong, so ai sum kam sun se hu lo lo. A sun nung, kei ne nga dan kum kani pha u khư, a le dan jong pang sun se am me di. Ya. Ep ei, jam sum ep ei sun nung. A sun nung khư so a le dan jong pang sun se am me lo ti le. 85 pe am me, 86, 87 a sa wa so am me lo ti le ta. A le dan jong da. Koi no ka ta sok, a sun sun nga, lung lung a am me lo ti le ta. Ve se, i tu ma le dan jong pang sun piang boi te la, ani o khư lo gom bo te le. Ep ei te a sun sun. Am yo khư lo ti u se. A sun sun, Mindat myo ta sok khư, ani pe kin no, ba, a sun pa bung zan a, ba, myo ne a se ne khư ba. Myo ne khư sa, am ani o khư ti u, ka ngoi khư bai. Sun sun, ep ei lai lai sun khư, se sun, lot khư yo khư go u se sun. A le dan jong pang sun so a chen a, mgui im nuang, a um so so hat se a piang boi ti sun. Ani o po pe, lai lai u, a sun a ka le pi. Myo a se wai, ak se he ma. Nut ei wai, zam ei wai, dong ei wai, yong ei wai. Ani e lok a, Mindat ta pi, phoi e ti wai, ang wai so e no. Ani o wan hep khoi so, yo wan hu le ma ta, ngte buing dan po e pi. A yon hep pai, peng bing ho pai, ani e mang nut e ba ti so. Ngai u so so na, a le dan ko ya sun sun nga, i pi am me se so, a sun sun ko, i pi ko pom so, thot ja. Am mbai na ti ta, lung lung le le, sik ta ja ta. I sa ti ka keng, a sa ba piang boi, ani o po pe u ka keng wa. Ni lut lang hu ko ke. Ni mon ho pi lam hi, peng ei lam ya kia ka se. Am po ti o sa se neng hoi ke. A su na ka lu, sit dan sen a su ya, sit su Mindat ta ka ni phi wa ke. Mindat ta phi wai u le, a sun su, i ba ani mkhoi mkha wa ta ap sing neng a sem gui nu sen. Chong ka ni ko ke sen nga. Mindat ta ya phi sa u le. Tik pa neng ok kini, wi zang ok kini te u le. Ya mkhoi lo o se. A su, ke sun tumat khup khum su tik pa neng ka om yo ke. Chat ti koi lo ke, halik khuk ka ni lo ke su, ku nu ka ni ok ke. Khat sun nu, wi zang ok ke te u le se. Sen a, u neng huk sui, him ti neng a pa sen nu. Sen a, sa yo sa lo pui le. Sen ku ma ta Mindat ta na ni koi khai. Mindat ta na koi lu a ka gung. Chen nam yo ta ni po lo khai. Lo la ye ni po lo khai. A su nang lung lo be khai. Kena tui sei so wai ti se. Sum lai lai. Okay, a sun sun nga, ngai lo be sun nga hupi. Sit dan na koi be sia chong pong sung su boi. Am na ya am tang e ki. Ta me, a sun ko lo sun bi, ni ma ta, mgui im nu le wang ko hinang ta. Lung lo wang ko ta, na ni pom sen le le ta. Na ni bom so wa sia ta ma he nu ta. Ana bom so ke ang ko ta be. A chu nang na sim dom be so ta i ta be khai. Nga ta ne khu sit dan hin. A sen ta a tin li tin piang boi so hat ni. A chu nang bi, sen a tu ka tia chen mi u ta ni, ni lo la ye ni ang ko zing ta. Piang boi sun a chu sia he nu yo bo so be te le u lo. Ani o khu lo dong ka wai, ani o khu lo dong ka wai te u le. A sa bo a sa prepare ni a yo bi pik ke. Anang bong se yu u le. Lua ani tia ka keng set so hat te. Sa training bi be wai pe am lu ka. Nani lut so hat ka te u se. A sun sut up e lo. Sit dan bing bi i pe ke yo khu lo te u se. A sun ang bo ke sit, a le dan hin. Mindat tse ko dan ba koi ku mung a. Azunang akhak pipi song ei. Anik sunga unu pam yok sing. Ale dan jong bong sung pe am bo ti ke ka le ta. Mgui he pe am mani pam he nok sun. Ko gu phum ho lo in hu ke ka le ta. Alhona ka he na. Azaba ani bang neng bang waning ling lok u ze. Msung gi ulam suma. Ana ti lo bek ke ta bek ke. Suna ka le pi. Tu, azaba am bo lo ti u se sen, i khu piang boi za se, pi te le ke Mindat ze pi. Thana sanya boi, azun kana chong bong sung boi ti u le sen, a tha ka nit, a tha ka tit, azaba ti u le, azun kana a tin li tin ti u se. Boi se po za te le u se, azun nung zung a ke ani o khu lo u. Mat pi kang ling gu khai, hinang ke pi kang bui khai. Ti le hin, valu lang hu vai zu. A hot thoi lu ma vai ap sing, u bik sik kap am be. A su ba ve le ta. Ya, hena mai tang lung hu tang ge ei le pe am ya ti khai. Phan hat se ong si ke, a buk phan hat sen. Mat the su kho hang swa tum ba sa ba sa. Wa se hu nga. Dong ei nok pai ti u se. Kang ming ka ba tut ke. Ming tun lo wa ti le, a sen a lo speaker sen mang pang u se. Ka lo ik sa su no. Kang te pui ma, ba sak le. Lung chi su oi le. Kang ming ka ba tut ke. Nang na dong ho khai ba, nang ho ga ya, ti u se. Ö ka dok khai ka ti. A se a kha ne ti bai. Se ta ne. Ko dan se dan he, a thet dan a se nung a, a zu bo mi da de a pi boi bek ki de u se. Na dok khai ba de u se. A zu bo ka dok khai de, dok khai khang hi nung u se. Unu pam a yok sing a ka le, hunu a ani na dok. Oh, wow. Yo to ye zo a ka le hin i ti ba ya, khang a sung a pi keng dang hu nai nai a ka. A zu bo a sa, ye ka sung ping lung hu su nam luk ko su na. Um e kia ka le ta, ang lung ya khu su am yang ping ya khai, ti le. Tong nau, a ze hit ani yu u, ani lo u nga. Ak sika dok ke nga phu. Mha lo sai sai kia phu. Hua dok ki, ha ka ni lo ke nga, mha lo sai sai kia phu. A su na phu su po lu boi tet khai, koi khai. A su ak sik kia dok ke hen de, ham phet e ke, ya e ke ang ak kha ne gu nga moi. Ko dan se dan su ning te i bo bo gok ki, a sun se dan ana goi meng meng ke su ak kha na moi lok. A sun ek sung su dong le, ang hi nau ka dok ki a phoi su nung a ak thum nau keng. Ka ba phak ki. A su ba be le, phu ani hu nau u nga. Hit ak sika dok mau ke su, phu ani hu, ang hi nau ka phu hu u le. Po lu boi ni te le. Se pa ta na yi nga. Nani dok khai he. Ho bi ko nani se bai u ti u se. A su nung dong le, ak thum nau ka ya ke. Wow, congratulations. A su nung ak thum nau keng ya nung se. Ngui se phe ha lem mau ka ya ke. Yeah. A chu na khit chu nung, pha ha lem haw chu i kon hok tu khit tem ta, tam pho to teng ta, am ne boi. Phe ha lem haw zen i ta phu na, ba ki poi yo. A zen mu, ani yo yo e zun yo, e o no kon go poi, lo lo le bek. Bo lung kun za pi a sa ba, i ti ba ya. Ang tu zen nga saing he, e o kwai, an yo yo tuk ke se be le, am su ma khang e zen no pim him tui u le, ani pum sa ok zen, a zun a ko dan kum zun nga, mi da te a zung dong le, a zun kana te na ni e le ta, tung be kon di, ani ti a, hai cham boi, a mien khung ya, a le a khung, ka sai be ti khai, ti le, ka man nu kang ming ka ba tun. Ak sau he, ak kha ne, ak sung zua. Nang ho ya ke ke gak ke ma ti le sia to ma, na tu ka na bi, chong sia bi ka na ba ta ka ning be de ke. Ai, mho ke su ke, ai nung a, piang le go ya khai yang mo, ya khai yang mo. Mho leng ba le bi piang le ya gem na bo. Am ni ki mo ti neng se. Hoi, na piang hung, na piang hi ke, chu nung pi. Ning teng na yo e zau ke, nang ho e zau ke ti se. Piang bai a zun, piang khot a veng ta ka piang khai ti le. A le a khung chu nung pi. A zun kan a mien khung chu nung pi ke. A mien khung he neng ta su am ya neng. Am ha khung na gang bai ya khu bai neng. A le a khung yong e nok se nang ta. Tu dia ya le a zun kum zun nang, ko dan kum zun nang. A sa ba mat nu thøhø ma, ngløng hø am luk ko sone, control gø bi ko a ka le ta. Phanat pi gø nang si ki diu se, ka ko hai ba, i phanang si bai am luk ka hena, ka biang so hat kai ti le. I gø pai sai kia, ma dang yuk thoa, ya skill so hat ma. Wa sut e, la asu wa su ak sik tang tang a sun sung, min ta ta. Wa. A sun sung ngai sun nga, min ta sun, pathama u sung a, na tho phok lo na, si ga lo bai, ta phe ta. Sun a ching sung a pi, khang sun nu, hoi a ni beng, pi hoi a khun a lok ki ti pi yok thø kha deng kia ka le ta. Hoi a khun ti a pi nik thø kha wu bai, dai ko phit phit. Gu ya ko ba nya pi nik thø. A sun the kha lok ta ti a su, tu ma deng na ya. Hin nga, a le ang yong na keng tu ti a su na ya lo. Ka le sa a pi ta bai, ko ta na ma ta chong du chong ta, he a, tai a wang sun ta nik sik khap lok ki he bung ta na ka to we. A su ba ba. Nang ho ka ya ti le, a sa ang wai so he pi, i ti ba ni, a sen ak sun sun ba ti gong si khe ta ka hap, khai ka ba ma. I a khet pe a pe am ka sum lo pe. A sa ang wai so he, yung bong sung nu khu se lo le. I a yo buk ek ke. Yo buk ek le, ho ka ya, nang ho ka ya. Ti o le. Phanat pi gong si le dong hua ka le sune. Ani om hu lo u sune, ani ok thø lo u. A khang e, i ke ek sung a pi. I ti ba ya. A khanek sung a, yo to e za le. Bing bo lok ki, hai ba, nglung lok lok ki ti sun. U lo wa ni bu. A sun a ka le sa, yok the kha, sa kem gu im nua ka ni ti le. Yam them khang a khane sun a lhon a, gu im nua ka he ba piang lok khoi ke. Quality ni ti bai skill ni bai talent he su yok sik ke ka le su. O ti u le. A su na, su nga phem kulem ha ngui se kaya ka sum phem kulem ha. Tung se nga. Thum ki piam ha, a sen ngui kaya. A sun ak sik tang tang a ak se a ma ta ping na ma gø ni kia. Mindat ta koi le a su chong koi sua. Nglung lok nok keng a sun hin individual event ang kayam dang e a sun so vek ke. A sun so ak sik tang tang a ya khoi. Su ani ning cha ma, gø ani nga am ya se a su ani ning cha bung cha ma gø ani nga nang lung lok ke ning, se a bi am lung ngai do gyang ko vet lu hin, muk song ko na khek tuk e na wa ya ba nya hia. Na person ne a let song bung cha nang ko a ya ta u pukalika. Bai nim thơ phra na le, ani nang lung lok ki yum tham le. Ani ning bet ma hom bung cha na dong e ya. O, a sun hin piang boi chim bai komiti ani ti vek ki a sen he se. Ve u le pathama dutiya tatiya ya lok ke sen ma. A sa bo so yo pet bai ti u le. Sa ik song ani tok peng kung u. A sa bo ani ne program so vek ki. Su ani ning yo cha sun ma ni bai. Bai. Sin sin am tien sun pathama su dutiya su tatiya su. Wa, da ge. Thong ku ya si sen ok pai ngam ku im nu khu. Ya, myo level wa tho phok wai su, am loi khai ne. A nang ni he sun bi, i lau ka na ni tu na ti a hok bo na tho phok lo he am su ma le sa. Phak ki so lo he na nga ta pung, ta pung so he na nga ka nim thu khai. He na nga na ma ta Facebook ka mu. Na mu be a hina ta pung se. Nang lo. Iya, a hina ta pung ka mu ta. Aya, sam nai hung a lhona ta. A ka sam hu piam ni kia Mindat lhok ka na kai kia ka ding kai. Ke nu ka khidung ka ni na me chi lo ki Mindat ti vai ta yuk song u ya ni ni nai. O. Kei ni anu ka nik sing ke a chuna nan dal hang ang ko pa nyang. Om chuna nga ta yuk song ke. Am su ma a yuk khat ke ni ni nai. A chuna bơi, a chuna bơi bo lok ke sa iya. Hin gap ke wa te le. Ka nim thu be wa ya kai. Se ba hin nga na oi he sin. I hok mo na oi am dang dia ta ka nik thuk lok khai. So lo, a hin break tan na bi am hu wa ya hin. Am su ma nang tong bai bai ke. Yuk pi am lai vek ke. Ka dik kin a ti e ko. Kei ne a ngai nau kung ta, a bia ta san ching ta nam hi deng ki mơ ka ta ka vơ. Mindat dik khu tu na ti lo khu tu nau ta sit na ni se wa hin ta tu ni o pen lo hin ta na di kha mung bơi, na di kha mung, ya ti ta level, Mindat myo level a ti a ni se. A hin na the mơ Mindat myo level nga, Mindat myo tu ne nga, 9 တန်း 10 တန်း sip sip na ko yung, ထူးထူးခြားခြား အားကစား ပတ်သက် se na om nyen nau ti vai, na yam tang e yang khu, a tui a sung sa na om them kha vai ve o. ပြည်နယ် level am ni se, ha mung bai hin na မြို့နယ် level i ta na om them kha vai so ta ve o. A sen Mindat se ta kum at ve, 9 တန်း, 91-92 ပညာသင်နှစ် ane, a sen na kum mung ve ကျောင်း kai ya ka lu, 91-92, 9 တန်း a sen na kho kum at ve. Mindat se be ka lu မိုးရာသီ a sen na အသင်းလိုက် ဘောလုံးပြိုင်ပွဲ ya အထက 1 sen 2 ve be kai ka lu. အထက 2 ta ကျောင်းသား he, အထက 1 ကျောင်းသား he ဘောလုံးကန် u le, a sun sua hat ni a sun nga tu ve ya ka sum sum min, kung long a ka Shwe Ling, Shwe Ling be, a sun U Nung Ling ni U Naing Ling ni ani na U Ok Shwe se, Shwe Ling sun အထက 2 se ကျောင်း kai ki. Kei so အထက 1 se 9 တန်း ka kai ki, ani ta 10 တန်း အထက 2 se kai ki. အထက 1 sen 2 ဘောလုံးကန် lo nung se, a sun na Shwe Ling sun na yo i khu lo be be le ဘောလုံး don le yo i khu lo be be le, အထက 1 sun ဘောလုံး nung lai lai ke, အထက 2 sun ani nung lai lai myo ko u, a sun na kum mung a sen sun Koya tun se အထက 1 se kani syuk ke kasum ba ting, acun kung lawnga ka mah mah ya ya, acun ani kasuk ke, a hmu naw a hmu be ti, ani pi acun kum üng bawlung cun phanat ka kani kat ke, ani nu pi phanat pi am ta ke, nu pi phanat pi am ta na bawlung kani kat ke. Acunüng pi khaw kan nu ani awk sing law u, acun ကျောင်းဆရာ he, ကျောင်းသူကျောင်းသား he, min ta cen cun bawlung ngkhaw u ani ka kan cunüng ngtu se law u lü buk ei law ke se nuk ke ka le. Acun va ကိုးရွှေလီ ani ksing veng, am süm ma, ksing veng. Aw ya, nam be ni, ဟုတ်ပြီ, am süm ma daw ve. ဟုတ်ကဲ့, tuh le ပရိသတ် he nüng ngawi ya ke ang ne, am süm ma, nani ksing khü, ti ta khü, nyo ne khü, နောက်တဆင့် nani sia na hun hawp ba, yang nglüng lawng naw ka, a se su naw ka, a mawng lam set le ni ngawi khai ka phawm yo ye ya, phawm yo ye. Na yu se he nüng i da ပထမဦးဆုံး nang theng tham phat te lü အားကစား lam da na se a mawng lam saw he, hawp baw hawp baw ni nang the vai pi a ve maw ya, phawm yo ye. Di he ni i ya saw dün nani the ke müng nglüng lawng mü hawp baw pung can na ti a pi ke ni he, khit khit a nawng a lawk ka he pe yawm thei cü ma a pi saw. Se 92, 93 khü cu lü 95, 96 ပညာသင်နှစ် ku phu aca ကျောင်း yu kai, aca ani yawm them thang u cun cu, avan kum se ke pa ci ba bu ca ba ဘက်စုံပညာ acun yawm thei ke, aca va yang im law sawng sa thei khai he, acun ngkhaw pi ani yawm thei u. Mat cunüng nglüng law püi he naw ka ka lük, acun yup pha thai cunüng, aca cu akdam akhan he nang lük ke ka lük, akcük tang tang yup pha cunüng i pi am yaw lawk pha i hü, i ba pi am sau ke ti lü acun ပထမနှစ် ti vai cu va ka kawng, acun cu yaw bu nglüng hlük ki nglük khai a open ani ah paw pe u. Ka le ta aca yup pha cunüng opportunity akdaw akdam akdaw pawi law law thawt, acun khü seng kum a အမျိုးသားအားကစားပွဲတော်၊ ဒုတိယအကြိမ် အမျိုးသားအားကစားပွဲတော် nga, am süm be veng, ပထမ ဒုတိယ ve ni khü, ဒုတိယအကြိမ် acun. I ya အမျိုး ve ya? A pi ni püi he da ni ksing vai ya, i အမျိုး ya, i ya ခုနှစ် law ya? 1993, 93, 94 အမျိုးသားအားကစားပွဲတော် paw u ci, ရန်ကုန် a? Va, ရန်ကုန် a bä. Va. Acun ဝန်ကြီးဌာနပေါင်းစုံ a ti cu မြန်မာနိုင်ငံလုံး acun nglüng law naw ka cu, a ye akhyen sai se ka ke nghi naw ka cu, ပြည်နယ်တိုင်း a ni ti, ပြည်နယ်တိုင်း level a ni ti, acun kan akthung naw ka cu တက္ကသိုလ်ပေါင်းစုံ a ni ti. Acun cu အခွင့်အရေး ရလို့ cun တက္ကသိုလ်ပေါင်းစုံ cun ani ya hu thang vai ya di i ti vai ya law u lü, လာပြီးတော့ လူရွေးလာခံပါတယ်။ Le ta ca nu ani yuk ke u, yuk pa ca acun cunüng mat, acun va ချင်း စာရင်း a ni a pem cu, ani a lu lang sa ka ka le, acun ဖွံ့ဖြိုး တက္ကသိုလ် cu. Acun nak cen cu nga training paw va, acun khe cu record la u le ta, acun cu စစ်ကိုင်းတိုင်း nga. Ani a ပြိုင် sa u, စစ်ကိုင်းတိုင်း ci ya va ပြိုင် sa, မုံရွာ ya va ပြိုင် sa se, acun khe champion am thawt ke cu, champion thawt ke cu စစ်ကိုင်းတိုင်း ကိုယ်စား cet khai he. Acunüng kha la va kia ni ti u cu, ပထမ၊ ဒုတိယ၊ တတိယ ya kia kia cu, တက္ကသိုလ် ကိုယ်စားပြု၊ ဖွံ့ဖြိုး တက္ကသိုလ် မှာနဲ့ ကိုယ်စားပြုမလား၊ စစ်ကိုင်း တက္ကသိုလ် ကိုယ်စားပြုမလား ti lü, မုံရွာ တက္ကသိုလ် လား ti u lü. Ani ah hü ei sak u cunüng, mät a chawng hü ei lä acun cu. အမျိုးသားအားကစားပွဲတော် ci တိုင်းနဲ့ ပြည်နယ်၊ ဝန်ကြီးဌာန၊ တက္ကသိုလ်များ အဆင့် aca va. Ani paw na u cu, akcük tang tang ရန်ကုန် cu yum hmu u. Acuna kum cunüng, acun cunüng va a ဆရာ ta bawlung kani set kaw ke. Bawlung khang kani nung ka lai u se, ပြေးခုန် pie ma ma nanim dawt khai a ti la u se. Sai kung kung vai ti lü acuna ဖွံ့ဖြိုး ကျောင်း a ka kung a, aca ba facility avan ve ki. Nglüng lawk na khe ကိရိယာ he ang tu law law ve kia ka se. Ani yawm them thang ua ka se, ခေါ်စာ pang tung yaw naw ka ka le ta. Acun ဒုတိယအကြိမ် အမျိုးသားအားကစားပွဲတော် a cu a se naw cu pi. တတိယ, tuk thawk khung sing တတိယ yu ya le. Kyat kiang ta i pi am yah nang, acuna kum üng. Nga, hawk maw, tek ta na ti na kung sik ka van sa, bawlung cu bai uk cu. Am nia ma se ka, bai sung üng pi ta khu lung sung ei bai. I ti vai ni. ဒါပေမဲ့ tek ta na yawi law pung sa na, tuk thawk khung bai. A cen ta hawk maw ta ngawi tu ei lü ta, personal a se nga mät kung yung kan, mät nu ya bai. Dia na na yawi ei law thei a bai cen, am süm ma, kep kia bai lawk ki. Hawk maw ngawi ya le ta he ba. Nami khang nik aksen a can ning ve ki ta ve ki ma güa ning. Na mät nu nang ngai tu law ba hawk maw ya? Acun bawlung üng akcük ka မုံရွာ kani va nglük ke. Nglüng law ka kung cung 11 ယောက်, ni pia ma ma, ni အရန် ma ma ni he ဆို 18 ယောက်, 22 ယောက်, 25 ယောက်လောက် cuna. Kü lum lü kawng at lü thun akak üng va. ဆရာ naw ayaw mthei mkha, coach naw ayaw bilawh sak na aküt cu. Avan nuk pha i püi üng va ca dang a, nglüng law püi he ak khang he cu yaw nüng pawng ve akak küt cu. Wang lưng lok te se su. Ana bot pat lok kiang ku he se, ana we lo le. Polung ge ya pe hek ke ya mum sit ke we le. A sun su thon na le ni dong hu se pe. Hina teamwork kini nga ya wai su khak mai mai kia ka mu lo le ta, hin hin ta individual event ni track and field kung lat wai am ni kio te le ta, a su nang sia no, polung khang nai dau ke, hin ta ပြေးခုန်ပစ် tang nglưng lo ka yuk ka be ka kung set te ya ke ti se. Ai nung ka set ka kang le ka am ka yang pi, ka ma ta nya ta ka yang pi, ai nung sut e le, တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် ta, tho phak wai, ai na tu experience be ku kha ya. Ka yui kha de la zo mung yua khua, si ka ni lo be u khu tun de le, ပြေးခုန်ပစ် lam da kang lat ke, a zun zung အလျားခုန် ni, a ze a khung bai, အမြင့်ခုန်, တုတ်ထောက်ခုန် dia. Thu mung a nglưng lok le ya, a gia khot ani piu u တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် pi. A zu wa be le ta, ပြေးခုန်ပစ် laing da, a zu nang 1994 khu hia, ka hu ei, ka hu thong ei lo zu ka. Wa. Solo, a zan a ku mung ba, ia tek ta na ti, တတိယဆု na yu ya nau se, a se nang ia nglưng nau kung ia. A zan a na hu ei lo ka na boi, na mot kung set le na yung piang ba တတိယဆု na ya lo, ရန်ကုန် a ma. ရန်ကုန်က 1994 ဒုတိယအကြိမ် အမျိုးသား အားကစားပွဲတော်။ Wa. Wa. A sun be za sun zu tek ka do mia a se deng boi. Le, mia le beng a sun nang. Tuk ta na ti zu tek ka do mia a sin zu တတိယ ba ဒုတိယ ba. တတိယ le be ka ka. တတိယ le ba. Ine dang sang hi nau kia, ဝန်ကြီးဌာန ti zu. Ni a zu. Okay, a zan a ku nok ta set zu, a zan ba na man no bi အားကစား na yo ye lo, na ma ta person ne, ti a hin ta u te ong si no, ang lưng a, အားကစား lai, တုတ် ma ထောက် le ခုန် ni a le a ni. Ke ni ta a le a ya, အမြင့်ခုန် zen ne kam hu lo. Ine, ke jong ka koi lo we ke ze ya. Chun a တုတ်ထောက်ခုန် zân hu khoi nâng. Kei ni dang am met ti, kei ni a khit khang ta. Chun de, a le a yong ya sin, yong ya am yet chen ta kang lung ho deng ki, i dang kei ta a ka san ta tung, i pe am ya khoi nâng. A po ta ka po deng ki, so rom. Tu na ti lo no ka nga. A chun a khu hok mo, ta ding yok su na mot pi si gim le wang kho pi bơi. Ya, pa nya, a chun a to ta pin sin hu a sa pi. Nai ơi lo deng ki ya, hina tia ping yok ka ka. A chun a chong a mong lam so hin. Ni bui hi ap sing ki to ham ki. Hi ham them khai lo suma. A sin ဖွံ့ဖြိုးရေး chong a 95, 96 ung pi ve ya. A sa ba, စစ်ကိုင်းတိုင်း ကိုယ်စား, စစ်ကိုင်းတိုင်း wang lưng lok la zu khu, yo yu se, yu se sun hu. A sun zu bu, a zu khu zu, chong sia, ဖွံ့ဖြိုးရေး khu sit ke, sun chong sia bu khai an, a sa ra ni ma da lo no ka khu dang a yo tho hu be u se. Ka ning bơng lo lơ, min ta ta pho lu be. A su bang, tuk ta na tia, တုတ်ထောက်ခုန် zen tu, za, tap pung zo ka ning pu lok ke. A zen ja zen nga, tap pung zo, a zen ze တုတ်ထောက်ခုန် ze. A zen တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်, min ta ta ka pho be ka na, တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် zet lơ. Hina တုတ်ထောက်ခုန် hena nga. Pinise, a ia i mi da te a, leseng ka nang pinise. တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် hi champion ka thun bơ bơ khai. ဝန်ကြီးဌာန hi nang zet te, champion wen na ka ka piling lik khai tia. ဖွံ့ဖြိုးရေး a pi an ya, mthen thang u, so am su mang bung ya kia ka le ta. Mthei bai sung thei lo poi pung a ka le ta. Min ta ta pha be kho kho ကိုယ်စားပြု le ta. Se bai te le hin. Kak thon ak ki. ချင်းပြည်နယ် so pi တုတ်ထောက်ခုန် so am be. A zun chu, စစ်ကိုင်းတိုင်း ကိုယ်စားပြု le a sa ba, တုတ်ထောက် chung lưng lok lo a ka se ta, တုတ်ထောက်ခုန် zen. Lüng lok ka ka se a za zu a, tai ne bi ne, yo yum hu lo khoi kek. Kho kho a ka he, a zen Hakha a ka, a phoi he no. A zen a lo be ta tu a kum Chin bi ne ko sa piu le. Yung le khai ti le, piang boi piam me, pai nim so hatem ani na khu u. Na khu se, 97 ze nang a Hakha ka ba set ki. Chong da a za boi dong a, khang yut kha ya 1999 Brunei nai nga na, ani po bai ua SEA Games, a she dong Asha a za piang boi pua. Yut kha ya ze, ani ya a tui lo u, a zam Yangon a ka he. Ya tui lo u se a zu zu Hakha ze a chong da boi lo bi 98 ze nang be huk kia ka se. Ndon u le ta, a zun zu ani a hu ya hu thok khai Yangon a khu lok ke. A zun he lo u se, Hakha zu ngling lok nau wai pe am me. Tuk thok khung pe am me. Yu kang nau pe wai pe am me. Atenam dek yung ei nau geng, alea khung yung ei nau geng dek ani zu a khon ze. A zun zu thok le ta, ani a kon sak sem u. Nang nang lüng khoi ki ma? Kang lüng khoi ki, nang lüng khoi ka geng ia le be lo ka na phak ki a tia. A zu ba zu ya hu, sa zu nang yu kang nau be zu, a za zu Yangon ni man le ni ze wa wek ki. Pho nu i, mo ia mo i lo kang ba yu kang nau be. A zu nang kho pe ko wek kia, dek zen zo u se a zu na khon a, ak dua, dui le yu kak pe wa ya ta, khon a kha yu kak pe wa zu. A zu wa lu yui boi zu bo lo u se, chong da boi do 98 deng we huk kia ka le, Chin bi ne ko sa piu a nang luk khai mo ti u se. Ngling wai ne ka ti, a zun Yangon ze a 97 kum mat ti bai, a ze ze a training camp kani wat ke. Kho kho ani ya yui lo u zun. Ani ya huk thong lo u zun. Pi khung pi dek tam ni. A ka za ni a, a sek se he pi lo se Yangon ze kani wat ke. Kani ung leng lo u la sa. A za panama Myanmar le yui zin lu yui boi te u le. A za zu pi 97 a za Aung San kun ze kem ani ya tun unga. Te u se piang boi zu pi a zu pi wang leng leng lok. Aung San kun zu khak khuk ya khak khuk bang kani wek ke. Ka le ta a ze, Myanmar le yui zin he ti wai zum pe a teng a lang a wa training kani bik ke ka le. Experience ak dem ak da ni e khu bi ya lo. A zu ne zun wa nam thei ke zun mama pa Hakha ani mata bi ne tai ko sa piu le chong da boi do ani ti kua. Chong da zu am be, a zu ba Myanmar le yui zin na thon be ke won chi thana a se deng ka he zu lo u la ani mata tai ne bi ne ko sa piu le Hakha chong da boi do se lok ke. A zu kani zam e ke, a zu nung te Yangon a ka tu na kon a ani to u, a ze a mit khung nau tuk thok khung nau ka moi ya nu he ze yo a lo u le, a ze ze yo a tha lo sa. A za Hakha chong da boi do se tuk thok khung a zu yam thei ke. A zu zu Hakha chong da boi do se pathama u son champion thon lo. A ze Chin bi ne a tin nu pathama kani ya ke. Training pi lo zu nu ta ne ne ti bai, technique pai sai ya. Hakha ze a zu na kha zu champion thei ke zun yo se, pui u le 99 Brunei nai nga na ani pi bai a she dong Asha boi ze pi khung pi deng le yui zin panama le yui zin ani a yui u. Aung San kun ze 98 nau bang ani a to be tu. Wow, congratulations. Myanmar nai nga pi khung pi a phoi chuk ka nga a thui thui a tuing yi hmu chuk U Khin Aung, a tuing yi hmu chuk U Than Htaik Aung. A zun kana ukatha U Khin, ang ming kam hin be, ani ai nu, kei zu ming ani na dok pung. Sa i ti bai ya, uk chu ye ana pang a phoi he nu zun. Sen a zong bang zo zem bi. Tui bai ai ti u. A zu ba da ning hi tui bai ka khai ani ti lo u zung a. A phoi chuk nu si mien a thuk pung zu tumat dang tui bai kak ke. A zu ba zu a ani thon be zu kok sing se lo bai mo, mung mang a pe am se khoi kia, Myanmar le yui zin a thon a kha zu, a za zu a se lo bai zu ma up e ga zun. I a chong pia chet nu pi, reason nu pia ni zun, ko na pem so lo u le ta. Nang zun ko na zet khai, ka khai ka lok ki ni ti lo swat u se. A zun zun nga tu dia ya kia khang zo zu zet ki. A zin zu zet le ta, a za Brunei nai nga na she tong Asha a za piang boi, a miu ta tuk thok khung piang boi nga. Ta dia ya lo be kia zun a kum zung ko ze lo lo ta ka le. Kho kho dang zung bok lo be zu ka. Wow. Ta ke ta ani zu nang a keng wa be, boi a yi a chin a ya ta boi? A za tuk thok khung nau zun, a za ne hi ba, ni ya dai soi nu ze ne, ya dai ya mai lok ke. A zen zu fiber ai tung u, ma da li ching mang ka kia, a zen zun Yangon zen ok ke, a zen a fiber ani ti. Hai ba, ni sun bong le khon a ka, ning tun ni kon thia ka kang a. Ni man ei thia ka kang zung, a zen zen gun lo le, hi ba khon dang a yo tup ki. A zun zun a yo tup bak ba zu a, khoi zu khon a yong le, a zo a po ka le, a ya ni yo to e zo le pi, a ya mai dam so u se pi, a zu ba ya, a thok a ku ya pek kia, i ti ba ya kria be lok kia ka le ta, a zun zu be lok kia ka le ta, um nok lo ka kia ta, a zun a ka le zun, a zun ani hin nu 14 pi 6 le ma dok ki. 14 pi 6 le ma dau ki, ke zu 15 pi ka kot ki. Wow. Dok thok khong zun. A zun ak zun zun nung, mbak hua champion e pe pe keng wai lo sa u lo ti bai. Ani kho kum hin thum git dang be lo nhu se, geng lung lok khu ti ke. Ke ni ak thak a, Pi lo thek ke, dok ke, khosa ba kon kho ke, vekok ke sun. Keng ling lok lo kho ti u la da. Sun ak sun sun nung ma da lhe ti bai zu pha lok ki ko. Set nga pi sun ani nu pi sa ta ti a ba ya nok sun pi. Set li pi chok le ma sun nung ba, she dong a sa sun pi. Ak thum nok su ba ya, ki a, a su ba ni, ani a zan ching sun pi. A sa tet lo ba lhak ki ti a pa am me. I zan ching nak ke no ta tu ti a pathama ta ya ki ti a pi. Ang gang, am gang theng kha ti ke ka lam. Wa. A ya gang pi, a ma ta tu na ti a, a hlo na, a na khung khoi le pi. A ma ta san ching pho pho me ko le pi champion hong he. Nang ni a khit kha ya, nang su nam pa ti, boi ta nai ngan lung su nang ta, a zin sun. Ta nai ngan lung su nang a, nang sai nga pi su, na khung ki su, nang gung a ka ki su, am su ma gung yu wa ya ka ki. Sai am na se hlo na se hlo ta i, i am ka, i ti bai ni. A ka sa ta ma phua ta thui se bai ta ka khai si ko, nga ya ka nga, am su ma ye ka ni ye ka pu ya ka ki so lo. A su na ka su nang, ai bo, lung long nai, ai lo nau gai, ai hi nung, ta kha, ta kha, sik tat, cha ni ti bai ni ni, a sik bo song khua, na chung ang khua song khua, ta ve bo, ta kha, ta li hok bo, ta a chu na ching, hok bo, ta na phat tang, ki ti yom them khai sma. A sen, phun pyo ye, Sikang dang a, veng ta Sikang gu sa pyo le, chong goi ha mung a, yung lung ta. Yanggung nang se ya tham kam set so hat ta, am sima yuk ki, a sun kana supporting an ya pet pe am sima do ga ki, e o ka khun sut e le muk pho ga, a sung a boi. A sa wang sa an ya support se am sima Sikain dang chu, kung ngi thum me yu se ka le do bo bo ki. A sa gu se chau, chong bong lo le, koi lo be, kho kho khu se sun, am sima khak ki. Ka le ta, a khak na pi pi sun. Ha kha khu a, Manle a kani zet ke. Manle a khua Yanggung a se. Asun a gumung kani piang hu ua a kho gum zunung a. Manle a Yanggung a ke se Chimbi ne a tin zu kani zet ke. Yanggung a niu pha hu kwa ke no dawan nok sikai. Aung San kun ya, yatha buda ji zen nget ke. Kani nok cha ke. Azen Chimbi ne a tin zu lama yatha zen. A toi hi ba ang su nok se budin se. Asun zo laptop le, hi ba polo be u le yo se bu se kani. Asa aksa wan ji asun a ua la. Ani nu mik khon a pana ching zo, asa buda ji ze kani u phak ke, asu khu yeng yo. Asu su sut ei lo wai ti nga. Tuk thok khung hin a. 10 nayi 40 ngang sut ei wai. Yatha ze buda ji ze kani u pha u zun. 10 nayi khoi pek. Chimbi ne ma mana hung tarim bo ba de u se. Uma khua lung phu mai phap. Asu a kam pek ke ni. Na ya lo pe u ba ti le. Buda yung gung ze a. Nswing sa ei le. Ka wat ok ke Aung San kun zap se. Kan hu het ki. Kei chu kan hu sai sai le. Tarim bo ba nok sung a ching ti u se. Mko da ki da. Azen ze ani ong wong wa ka le ta. Nambat la ong nok poi wek ki. Nambat la peng le register bi nok wek ki. Asu khu su. Tanzi nok a. I ti wai ya. Su ya tang ani ti um. Ani mat hen. Asu a tarim ba po le. Asu a wang dui wai ka. Asu a ka phak ke sun, i a na ti na ti nga su ya tai sun. မင်းတို့ ချင်းပြည်နယ်က အခုထက်ထိ တောင်ယာခုတ်နေတုန်းပါလား။ နောက်ကျလိုက်တာ ti se. Pa wang hmat hmat ya ya. Ka thui se pa ba ke. Asu nang pi lut le wang le nglung lo wa ya ka le su. Asu dang su a i ti wa. A yung hloi. Asu dang su a ngai tu be le. Hi dang a thui se sun nong ma le. Asu hin ida, ak khak sei sei a, ak zun. Hoi in luping ya khai sika. O, lung hi ba zua. Logan zu ta am ya ya wai luping lung wai ti lu. Yatha khu kum la lai ok. Kwa. Kang luk ya zuna kum zuna nga. Asunung kei on hep phe khoi zun nu pani nan hep u. Chimbi ne ka khang hin u kaning dan zi u zung halik phu kai lok ke. Halik phu lo nung se anu sei se kang dan zi ki lung phu mai phap. Azun kana kei ayok toi sei sei. A kha ke so ak thai e ko nak sik hap ke. A nak sik ki zung hik thum da wek ke. Azun nung zun ha mi chimbi ne to mi pim ban ne kwa. Mi a doi o namba 14 yu lai kwa te o se. Sema ka thik ke. Am sema ka. Ka song seng be ko ke. Le tui a te ti pia wai te le ta. Kam luk um ya ngoi le. Azun su piang le. Ibi gơ ei o ka lek tha su poi lok ki. A thap sa khon ang don ni ei. Kon zun ma tha i poi po en se. Li pu za. A se se i ma hen ong sang kuna ka hen nak sing hum hat ken na tu za o se. Ap kon lo khai di le azun a gum ung pe. Ta di a ta ka ya ke. Azun cha u za azun a gum zun nga. Ak sak sang a champion na tu ma ta thon be tu wa ya. Ak sun ko wa. Ak khak pi pi song e ka lu. Ang yam thon nok thei so azun a kum so. Am sing ma pu se ta se. Kala. O ya, sunung. Tu ik ai si ki ma se wa ya, zuna pi nang ai a chin pi we pung ki pru nai nai nganat. Am an ning yoi luak. Sun hin ta na thui se ya hok ba ta na ngoi tu ya hok ba ta na mon na mon. Na sik pai sa ya na ting ting bek ya. Asin, ak sika ania, Myanma bi champion a thon pung kala. Ya yu khaye se lo wai tia up e. Asin sunga se lo hunung ania hoin lo kala ta. Am suma puk se tha se tsun. Sa, khole ke yu pha e kita. Asin a kalu pi. Tai ne pi ne poi lu yu poi be be tu kini ani ti u sununga. Ak thup ak thaya, ngbong zei be di le, se be di wai di zunang. Mindat a khu zua, mada sa yigam am ni ki zu zet zun le ba sin am bi kan, bi ne na ya khu bo bo ngo zet zun la, do khai ga ki ga se. Azu ani ya khu lo wai u zum de e zu, azu ba zua, Yuphaw hư chun tabat chuang kho. Se chun yuphaw lawm hư wai chu amsuma ngai u ko chu. Kho kho ka na ni a se pui chung a kum te se a to me nu si ma. Ni a we pui ka se. Ko se lu be te 2002. A se nung Mandalay a we ki ti u se. Mindat a khư kung Hakha pi kơ zet tha lơ. Pi ne khư a, ani lo se, ana lo se, ti u se. A zo a, nama jong se a ka pu no kơ khư a zu na kơ training pi kơ pi ha lâng bong zet so hat te Mandalay a them yama pi. Mandalay zet a zu pi yu piang. A zu zu yu bong pi, ta ti a ta ya, a zu ba se, i ya, mat a, training am di lu a, ka le ta, a zun so hat su, a zu ba su pi, ya pe te. 2003 khu ni teng ta, Sagaing dang, Sagaing se a, jong ka yu koi pe te wa yang, na khư lo o se. Yo yu lo o se, a zu jong yu koi pe ku mung ta. Tu ta, Sagaing yu pha pe ka le. Naingan chazei vaiza pa Sikim pi tu a kum bek khai ka le. Naingan chazei vaiza pa. Sai be te wa ti am tu tho i na, ang hi no kin ta. Nu din be te wa ti le a zu pi. 2003 khu ni zet nung. Sagaing zu lu yu boi zu se te. Yo yu lo o se a zu yang gong zu a. Tu wa na kon se. 2003 khu ni zet nung. A zu nung ta kho kum hin thum ki pi be i lu nung. Ka le a zu nung zu nga. Champion a thon be te. Wa, wa. A zu nung ka le pi, a zu nung ta Sikim a se lu ba ya. Mi ngung ta ni a tok lu pung ko u. Jong koi lu ka le, sa min boi phi wai nok sung sa mi boi ani ti a ka le ta. Phi wai zu hoi in la, a zu ze zu nung. Kho kum a jong koi lu zun. Hoi in lu a moi la ho le ta, poi bi gơ ya lu, wai a ka le ta. Kang lat i be ki, a zu ku mung bam, a zun zun, he thong tung hin ak poi nau ka, mba khuang lưng nau ka ka. Wa, am suma hoi a, mơn nu gök sing lu a na pya tan lu za, do be kin, a zu na om them ka na bơ ni tu ta. I di wai ni hin a ta dai le ke so, dai a wan na ke ni, dai khuk sing gi, a wan na ke nu, ngoi ya ke ka le za. Tu ang hok khâu he bơi. Tu khit pi piet ki ko hin, i bơ ta, a ka sang khum pat tet sen, a suk e wa yang kho ta, a wek kha yang. Ya suk ko e hua ka kung. Tu, ni he kho dang sơ, dai kho dang a. Ni kho kho a wan ke ni pan ha le, dai khong kam hu nau ka, a lon a kua, kam hu nau ke nga. Talent se vek ke, skill vek ke, a ka zam bat te se bini se. Ak se ka tu zun te, a wan an online ni sik khap lok ke ka le. Ning long pha i nok, khang am ning zang te i nok vai. Ni pum yo am ning zang te i le pi. Skill bain sang yam ta, ning zang te i nok vai. Ak dam ak da a khon a lan opportunity he vek ke ka se. Tu Mama Sikim Thailand ani po ung pi. Kai im nua kam nai gui ani ti pi khung pi deng Sikim a. Numa le yu zin a thot ki ti u se. Am sima ka ye ka kita. U gak thü ba ya ap sing la sun zum pi. Ka gang thüng kha hap ke gak ke. A se na mai ya. I a chien ti ba ya. Talents ni, skill ni, vek ke cha. Ni ma da Daai khom dek cha. Ak thou he ang hok khang he. Ak dam ak da vek ke. Hai ba khom dek nu am do ka le. Ni vang lüng na ok vai. Am ni mu e se ba. Ni vang lüng vai sing ni an hep vai ak dam ak da vek ke. Khang zun a sa dang a khua, duk kheng dang a zun gana tui li dang gan ze. A sa dang ze pi, pi khung pi dang a. Tumat ka sum lu be ve ve. Hakha, polung gat khai se tai lin yo se pui se. Polung gat khai zet ke. Duk a ka nglin nai kui. Mei om ek ki polung gan lo po lo mei om ek ki. Hoi lhan da pit khai am me ve, hin lhan da sei sut khai am me ve. Nang kui lua lua, nang kui nu sun lua te u se. Mei a om na ka khu thou lo ba sun de. Kem bi neng tu dia yak. Sa ba ko li chen ha li chen mu training ko bi hau le. A sa ba talents vek ki, skill vek ki. Hai khang a zo he sima vek khai he tia. Ka yum um na vek ki ka se. Naingan do lo be le pi ni se. Hua ni pha ung pi, a hi American ak se naingan a pha lung pi. Tagek sanga bi vai anim tun de aning ngai tu no a vek ka gung ta. A khut nok sa ba bi le. Ai bo ta ni ka piling lik khai he tia. Mat he sun Myanmar le yu sin nang ming na ko le pi. Naingan cha se te i am yam dang pi. A su sa bak pho le ya khai he tu un. Mhok tho he vek khai he tia. Ka yum bom nok vek ki tu sun ta. Mat the ta pi dam sak ke song piang he. Am sima yom hu lua ka se. Khom hnu pat pat dang ta ni Daai khang he hin. Myanmar le yu sin tiang ming na le. A she dong Asia a. Hai ba su ta sik sek kot lok khai he hia. Am sima ka up ek ki. A sun su thu ko kia veng pi. A ku ni technique paing bini se. Sikhap humat ke ak dam ak do vek ke ka se ang hok tho he. Ani chun jin de a yari ne tia. A sun ma khom ne bat pateng ta. Thon lok thon bok lok khai he. A sen a ka ben swat ulu. Thon ak khai he tia. Yau ngai yau up e yau up e. Ta ya so nu. Naingan ya cha taing da ba su da sik kot u le. Joshua Van mo ang nam zo ho. Wa mu e. Ani a sa ba thon u nam ho. Ni yo to e zo ko le pi. Ia ni ka le pi. Phaya na yo pe ta talent se vek ke a sun su. Khang am ho nim da ne. Ni lu myo ni pa khuya pha. Kung yu ten de si do tu. Ni ka khai he pi ling ling a. Ngai nok pe be tia. Thon a u be tia tho yo pe. Na be ni hi nüng a tik ta ta. Ni oi a hi nüng a tu pung ka ning pia lo, che nüng su ze ta lung, nhe lung, tung lung, li lung, nga lung. Nga lung hok su ta sik so, che ne yo büng, ne yo ik oi ki hin. A hin he sin. I a su hon ne yo yak su nüng go ya. A sen ta, 2003 nga tai ne pi ne yu se nga. A se hi dang a, vong dang a, song dang a ka ya, khet dang a ka, chen a ang gung so hoi vek ka chen ta. Kom yo i tek ka to nu, a sa tai ne pi ne a, Myanmar pi champion yu thon kia ka se, kung ani a piu na ua, ta si ko ai ni a chen ta. Hek kha na ya kia ka chen hek kha su ka boi. Hek khu. A su ba. Asun, asun chu ka ko kung thu song bơi ti pung sa na ba a chen jam yuk u su. Ani a um lom na ka ni a pet u ani khu ai. Ang lung se se a yuk u za mai le vek ki sen ani a ka kung. Tuk thok kung a zem yama pi champion ani a pe na u. Ang hi ma zet ta mi da te a le seng kan se ka in dai nu. Pathama ka ni ya na u. Tu ma chen a ba sa dang a ka mat ang a ba kat sei sei ki sa. A zen zen ta i ka ing a. A le a kung ta ti a ka ya na ni a zen ta. Wa. Am si ma ye kai pha. Ke nung ta pung tu ma, ta pung tu ma thi nâng a. Ka nin hu hu be su. A chen nâng su na a pek ki pung sa na ai zen ta. Sorry. Ai ho lam da i a su nâng hon na po a su. A zen he thong tung. A zen si kai dang ko sa pu ak pe no ka yung lung nga. He zen i kai he ni Myanmar le yu zen haung he. A zen he nu su ani a pet no u ni. Su ka do nok ni. Ke nang ne a pet mo ti a ka nga. Su na do bơi. Wa, ye kai pha be. Wa. Chen se yo koi sak la ni o do sa ka sa. A chen ne ke vek ke mo i lok. Su pek, do ki su ke, khun wa do lo deng ke kwa tam nyo so. Ya. Tu ngoi. Hina nang a, siam nai hong a, a po ang a ka sang a. Tuk ta na bi lo nau na yoi che lo nau kong am si ma ta po ka cha, bai. Ta kha ta li ni ni dai khang pi pi a u zen bi khang zen i a. Vek ki dia kang. Zen bi bi hu. Bo long bi ka nu sim, chin long bi ka thu sim. Organ bi tum hu sung, guitar bi tum hu sung, drum bi wa tum pa sung, lung a bing lung sim. Nok sing a, wa ta na am nya be tiu de ta kha i ti wai ni. Ho nang bi am ni mong bơi. So, Ata ƀawe kiak su keng tik tana tia, bolong ania ka asin am te hek tia. Yoi ei lo le ia am ta u buk le ka am sewa aning bit asun. Hai ƀawe yoi ei lo le bolong binang yu te ki. Asun bi ming a ke ta lo le. Asun ke a le a bi, na ia ming a ke ta lo le tu hina tuk thok khong ƀoi. A hin hi, ia asun kung ƀe beng. Myanmar nai ngan a champion a ka kha ji le. Na yoi che lo ze. Am si ma. Phan ya hina sik ta ki hlu ki. Ta Daai legacy show bek kia wan dai humi sa pom mi sa hin hi hlu ki. A yung nim ya le am ya. Tu man ma deng a ta sai me ma ta. Tu ni se am nai hung na tia ba. Hin be be champion ya wai. Dia sik ta tin hlu ki hin na am si ma hlu be. Tu na ka a to chu ka nia ka champion. Myanmar nai ngan ko sa le ani a nai ngan level ne. A nai ngan level ma champion na ya nau sung hi be be. Tui nư kơ i ta nau a ya hama ti a to chuk sua pen sma. A zan a, a lea khung ni, tong seng khung ni, ani tia zun a khung bat te se ta, sui te zik ta gơ ya khoi. A zan a ta tia ya ani, tu tia ya ani, ang kho he zun. Dok ke. Ak sek se, Mida te a le seng kan, a zen ang kho zun ang sui te zik zu ya, a zen zun be teamwork zu ka be le ya le seng kan boi, a zen ang kho zun be ya, zun te, ming zu a zen a tuk thok khung so hat zen. Myanmar bi champion na kha thon lok nok zu a zen, Khun hit ania kan het thong tung ya, i a nok tu mat i a khun hit ya. Ko se shit chong da boi ro ze tak. Chong da boi ro he hi pe ka se thiu ba de che, Myitkyina pe ka se ki. A wei pe ka se ki. A se neng dap pung kang yeng nok pung, a hi tu Kansas City a vek kia. Su a sen ka ning thu ki, tok ta Chin bi ne, yau buk tek kia se se wam ma, a zeng lak na ni le ka ning yek pui ze. A ze wang da ka zen, a zen pi, Myanmar pi champion, London pi champion, nai hung kui. Ang ming zu Kansas City a vek ki kun si ba, zun de min ta da dam lok ke, a nau ya kot. Ye. Wa, a hlung ta ni pi ni set toi se mung ta boi. Hai ba. Sa a ba wa, ai om them khang, am so boi. Ani ze mat te da zinia ana cha ki. Ya, ka pe suna ka ta ning thuai bi mam sima. Ang thuai lai lai nga bo le hip no lai lai ke. Beka hina moi na bo wa chok sing hu kia. Ro vek ki na mut nu wa nak sing. Khak ze na mak sing ha ta ya. Ya kang pi. Ta ka ba lung na mak sing bi ni mo ta ti ta ni khuk sing ki henu ta. Aning yau wa ya hin ak sun ni polo hin ka mat pi ka ye ka ki sunu ka se ni bari ta the bari ta Daai Legacy Show. Ni mat a ya sa wa nam sang ki jan hut kha ya. Legacy ti na ki sa bari ming hoi hut dum tang ki. A sun na pen sa sun na wan ki a ka ki soro i ba. A hin a Daai Legacy Show hi buk ki he. O ya. Phung kha nok ki buk ki he. I wa ta nok sung a. Ni mat Daai khang hem phe phip phit a bi. Yuk thoi wa pe le ngoi ya ke phe na wan huk set thek ki a. A hin buk te ki kan hun Daai khua be ki bi kan a se ak se a khong be pha ke Daai. Hun buk phai be he a bang a hin hi kan ni sum kam no, kan ni pu pan no, kin khơ ha bam zam nu khap pa khap no, khơ a kơ ni kia. Hua lok khai he ni sa ni tu ni sa ning son he no. Khang ak phok pha ik khai he. Tho ani lok no ka thut khai tia. Ngai tu no gum kan ni po lua ka se. Kan ning theng kha no am ang hlung hlim no a veng pi. Yau ngai pe thei u le ak do lam a. A teng a lang a, a hin ni. Ni sa ni na ning son he nu. Ngoi kho se pia ma. Tho ani lok i no vai wa thut khai a. A hin hin ya. Yok thon na pui u le. Kei ni a ti lo pa sang no ka khon na pi. Yau ngan yau pe thei ko muk ki, tia ning yau suk ei hơ ni. Nani ve nok phơ phơ Daai khang a lum, pam nam nu. To ka nok ning yau pe se, tia pi ning yau tơ sam hơ pe ni. Nani bơ sa u ni. Na bơ leng leng ni tum ngoi, a hin na ak sun pe lu na ong thuai lo pui na ma lam. Na bi lo khoi, kei ni he am ka nik sing khoi kem. Am sima kung ning yu wai ka ki, am sima ye ka ak sun na phe na, phua bi na siam nai hong bi set let le. Pang sim no do ka nau, a ning pet wai bi ki ni ni bi, ning su tok ta yu pe hua Britain na bi, ning su tok ta yu pe khai. Tu nang sen na tia bo ni, hin nga, am nyok sing hu ham mek kia, hin na, na ni buk kia na bi, yo set toi lo le. Su nang na mong bi, bai su pa to ki wek ki, su pa bi lo khoi ki wek ki. Su nang champion ya khoi ki wek ki. Kei ni ni bi ap sing, nang lo le, yo set toi lo le. Sŭk ƀu yom the lo, sŭk kei ni ni ƀu yom sui hư hư ƀe u lơ. Hina ni ma ta legacy jan hit khai a. Ani tum so khai ta, khang no ak sing wa ya. O so nau am nik ƀei. Ngoi yak kei ni, chu nan, pu se pi, pu pi. Nau sŭk ƀu, pu khai ki mat pik thon ak wai tia. Ia, yuk thon ni lo, ei nau wai phua set le lơ. Kani ƀik khai ka se, kei ni ping yo. Hin pi, khai na, ta Daai Legacy Show hin pi yo lek lam pe u lơ. Yo ƀŭk teng pui u lơ. Jan ki nanik singa khang a beng pi yo ƀŭk, yom them kha lo u tia. Ni yom the hư, sun tung ngai kei ni ak sun ta hin kanik ti mo khai ka ki. Hin a, ta Daai Legacy Show ƀŭk kia. A wan. Pang sim no to ka nau ni yo pe se.